Bondzo, j'ami, é ben dza que l'é pa de ren oun tan byo dzo. Ouroujamen que l'a i tsate, i tsate gri, que l'é inou déan a fenéitra, cha prou po réclama de croquiète, ma po dére, déan yè, n'en jou o enteramen de Maria, a mare a mè, chen é dou, é d'éi comencha a fére a vidéo avoué o prédzo, o parlamen que d'éi prépara po dére a ouilije, d'éi fé, l'an pouchou rire, é don camomo chouin d'acor avoué mè dedan a description de Maria. É ben, come d'éi di, l'é oun croué dzo, achéno, avoué de plodze, é dion que l'a méimo de ni. I son, choué son, di 2400 métro. Come l'a di Bernard voui matin, é chemblerí que l'é i ten que l'é apréi plora a mo de Maria Mounir, a mare a mè, a 85 an. Ma por no ire byen piniblo a coja que mouin de voué mi, cha mi apréi o pare, l'é i mare que pache. É chen l'é camomo oun grou vouido. Ai, bon, porta-vo ben é espéren que oun atre cou vajo parla de tsouje méi dzoyouje, méi intéressante por vo. Porta-vo ben, a revé.